Ni je ye Vikho, Akhakuna ghami GB. Ino Dimapur lo achepu ampe shiru tit khauno akha kula akato shi anye ampe 12 aulu chikelo. Asübo kümtsü dolo asübo hipau, maasü daju, hipau no aghüma akhiu shiani, nighi shiaghina, khetsüti shiaghina, akha kiu kiu anabo shiaghina mo, kümtsü hipau kholono ala pithi lani, eno hipau kholono achikutomo pithi ani. Tighengulono asübo hipau akhoto shi pighitsü penge sümbe ghilo kümtsü lo küsaje lo ani. Hipau shelo thopkhosu ipikeu lakhi ani. Tiye sapun mghi mlalu cheni. Ike hipau shelo thopkhosu ipikeu tipau no akiniu shiani. Ampe 12 dolo ino aulu chikelo iu puzü shizükeu lo, akhabo anabo kümtsü ala pitheno aphulo mkuphu lo akeu ye asübo hi maasü eno thopkhosu kümano akhoto shianike ipi niye atsa hipau, ino puzü shizükeu tsa hipau pesü akhala küsaje vetsani, shikimthi. Mithisübo ngo hipaqo kimghi keleku kishi mino puzü shizüghivekeu lo. Eno Mishika keu no atighi shi shika ighi keu ye, lithisübo no akhoto shi ani ipi shika ighi. Ikemu paye panota khukehu pakholo ye mo loigho no alo. Ikemu akhabo vikütümo. Nighi shiaghina, khetsüti shiaghina, alu shiaghina mo pakholo ye ta ala alo kütütü shiamo. Abo ye khemu ghai. Ikemu achikutomo pithimo. Tighengulono achikutomo pitheno ala shi lungeu eno nikhilo pe pime lungeu ye asübo hipau ngo thopkhosu. Hikimano akhoto shianike ipi akhala küsaje vetsani. Oshikimthi akho.